Azul d ameqqran ɣef kra n win iheddren lhedra-agi. D tagi akk i ɣ-ixedmen akka, lhedra-agi. Ass-agi-nni, aql-aɣ le 8 novembre 2020. D acu ara d-iskiddeb Ḥsen n Valenciennes ass-agi, umɣar-agi? Neɣ Ḥsen n Welma, deg tmurt n Leqbayel indépendant n Welma, nnig Uqbu, i usawen ar udrar akkya, anda llan lbizan, wid mi qqaren lbaz, taddart-iw i tt-izedɣen, yella yiwen zzman ḥaca lbizan ayen din. Ass-agi-nni a wen-ṭelbeɣ lḥaǧa, ay igad i yettabaɛen tiwriqin-iw, igad i ifehmen lehdur-iw. Tura igad ur ten-nefhim ara, mačči d nutni i iḍelmen, d nekki i iḍelmen, axaṭer icka ad d-thedreḍ i ḥedd, ilaq ad tḥewwseḍ amek ara k-id-ifhem. D nekk i ixuṣṣen, ahat. Aṭas n leɛbad ur d-nefhim ara d acu i d-qqareɣ, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, d nekk i ixuṣṣen. Ur zmireɣ ara ad rnuɣ nnig wakki lliɣ akkagi, d ayen kan. Ihi ass-agi ad d-hedreɣ snat leḥwayeǧ, ɣef snat. S teqbaylit neqqar-as ddiq d lisaɛ. Ddiq-agi d lisaɛ, lisaɛ-agi nezmer ad s-nini ɣef imaṣayen, yella deg uqerruy, yella deg lqaɛa, lisaɛ. Ddiq yella deg sin iberdan, yella deg lqaɛa, yella deg uqerruy. Ihi, nekkni s Leqbayel, aṭas n yigad i nesɛa, sɛan lisaɛ deg uqerruy-nsen, xaṭer lɛebd ay yesɛun lisaɛ deg uqerruy-is, dagi, win mi nekkni neqqar lexfarat, llan igad yeqqaren allaɣ, wid yesɛan lisaɛ dagi ur k-ttḍurrun ara, ur ttḍurrun ara, d leɛbad yessnen. Igad i yellan ḍeyqen deg lqaɛa, widak ad k-ḍurren d isennanen, ad k-cekkḍen, cekkḍen widak. Nar. Tura d acu i ilaqen i yigad yesɛan lisaɛ deg uqerray-nsen? Ilaq ad asen-inin i wid yesɛan ddiq amek ara sen-swesɛen ciṭuḥ. Ihi, lisaɛ-agi, yezmer yiwen, lɛebd yesɛan lisaɛ dagi deg uqerruy-is, ad yesɛu deg lqaɛa i yedyeq, deg lqaɛa, deg uxxam, neɣ iger, tamazirt, neɣ amek ara s-nini tamazirt, iger, lfirma-ines, lfirma tamecṭuḥt, neɣ tameqqrant, lfirma s-nini tedyeq, lfirma nniḍnin. Mi lɛebd yesɛan wessiɛen da, xas tedyeq lfirma, ad tt-yerr wessiɛet. Lɛebd idyeqen, xas yesɛa lfirma wessiɛet, ad tt-yerr tedyeq. Ihi, lisaɛ-agi d ddiq-agi-nni, d widak i d lsas n tfamilt, n tmurt. Tura, igad anwi i yesɛan deg lɣaci-agi lisaɛ? Nekk ar ɣur-i belli tura nxedmet anwi i yesɛan lisaɛ deg uqerray-nsen. Lisaɛ-agi sɛan-t akken, wigi ara wen-d-iniɣ akka, akken llan ɣur-i sɛan-t les commerçants. Les commerces. Lɛebd yesɛan akummersan, yesɛa déjà lisaɛ deg uqerruy-is, yeẓra amek ara yexdem, amek ara d-yawi lɣaci. Ẓer kan dinna, lɛebd yeznuzuyen lxeḍra. Akummersan lɛali, ad tafeḍ amek ara d-yesṭali lxeḍra-s, amek ara tt-id-yesres, ad tzat, ad d-tɛeddiḍ. Mi ur tebɣiḍ ara ad taɣeḍ, ad taɣeḍ. Wid qqaren-as les commerçants. N kra yellan d lḥaǧa, lɛebd yellan d akummersan, ad tafeḍ ma yesɛa ddiq, yettarra-t d lisaɛ. I lɛebd ur yelli wara d akummersan, ur yelli ara d akummersan, lisaɛ, ad t-yerr d ddiq. D ayen tura i d-nniɣ akkagi sin wawalen-agi, ddiq d lisaɛ. Ihi tura la netteddu ad nxedmet la République kabyle. Bɣiɣ, ttmenniɣ akka i ttmenniɣ deg Ṛebbi, ur ttmettateɣ ara ḥaca ma ẓriɣ la République kabyle. S lpaspuṛ-iw, la carte d'identité-w, la carte d'identité-w sekneɣ-awen-tt-id yakan, xedmeɣ la carte d'identité kabyle. Aseggas-agi d 2021, ma xedmen-t-id ad xedmeɣ lpaspuṛ-iw. Ɣarit, awi-d kan ad t-id-xedmeɣ. Ad nesɛu la République yellan ibedden ɣef lḥeqq. Ad tesɛu irgazen-agi yellan d lisaɛ deg uqerray-nsen. Igad i d-iqqaren tmurt taqbaylit teḍyeq. Ma nesɛa irgazen yesɛa lewseɛ deg uqerray-nsen, ad nuɣal ad tt-nessewseɛ, ad tt-iwsiɛ. Ad wen-d-awiɣ snat lmeɛna umeslay, snat kan. Tamurt n Leqbayel yezmer lḥal tɛedda deg 21 000, tɛedda deg 40 000 n kilomètres carrés. Tamurt n Igudayen, Lisraɛil, acḥal i tesɛa les kilomètres? 21 000 n kilomètres. 21 000 n kilomètres carrés. Attan tuɣal d nettat i meḥsub i iḥekmen ddunit, axaṭer sɛan lisaɛ dagi, yergazen yesɛan lisaɛ da. Tella tmurt nniḍen daɣen, le commerçant, tagi d-nniɣ le commerçant, même, donc, la Suisse, tmurt-agi mi qqaren la Suisse, tinna tesɛa 41 000 n kilomètres, deg lisaɛ tmurt-is, carrés, 41 000 n kilomètres, tmurt la Suisse akken tella. Teẓram belli les banques n ddunit akk deg la Suisse i llant, xaṭer irgazen les Suisses sɛan deg uqerray-nsen, iṣurdiyen n tmura n ddunit akk, ttruḥun tteffaren-ten deg la Suisse. Iba les Suisses ttɛicen s iṣurdiyen-nni, ihi d nekkni s Leqbayel. Acuɣer ur nesɛut ara irgazen akkagi yesɛan lisaɛ deg uqerray-nsen? Ad nerret la Kabylie, Hong Kong, la Suisse, Lisraɛil, yerna la Kabylie. Ḍemneɣ belli nɛedda deg 50 000 n kilomètres carrés, donc meqqret tmurt. Nesɛa waḥed 15 millions d'habitants. Ihi, ilaq-aɣ ad nesɛu irgazen d lxalat. Ttuɣ lxalat-agi deg ṣṣbeḥ ur tent-id-udireɣ ara, ilaq ad ay-samḥent. Irgazen d lxalat yesɛan lisaɛ dagi. Belli même teḍyeq, ad s-nini, tesɛa 40 000 kilomètres carrés. Mi ma llan Leqbayel akk sɛan lisaɛ da, Tiqbayliyin akk nesɛa lisaɛ dagini, ad nɣers akk iṣurdiyen, même iṣurdiyen ay t-yellan deg New York, deg Hong Kong, deg la Suisse, deg Lisraɛil, deg Liban, ad ruḥen ar la Kabylie, xaṭer tamurt-nni ulac d acu ur tesɛa ara deg wayen yelhan. Ama d idurar-is, ama d likuṭ-ines, lakuṭ-ines, ama d lklima-ines, iɣezran-ines. Iqqimeɣ ḥaca, nniɣ-t-id acḥal iberdan deg tewriqin-agi-inu, ma d aglutu, min mi ara ruḥet ad t-tellem. Leqraya, ilaq-aɣ ad nɛiwed s leqraya i warraw-nneɣ, i yimecṭuḥan-agi tura i d-ittlalen akka tura, belli ad ɛiwden leqraya-nni, mačči d tagi sseɣren akkagini. Deg 76, deg 1976 ar ass-a, deg wasmi ɣ-rran akkenni, voilà. I tagi ilaq ad tt-neḥbes tura, belli Leqbayel ad uɣalen sɛan lisaɛ dagi. Teẓram? Ihi, d ayagi ara d-iniɣ ass-agini, ur ttɛeṭṭileɣ ara aṭas fell-awen. Axxam-iw daymen, aql-aɣ ass-agi d lḥedd. Ihi ara ṣubbeɣ ɣer Lpari, yebɛed lḥal yerna lehlak-agi d ayen uferru. Aql-i xedmeɣ tagrawla-w deg uxxam-iw, ar zdat tewriqt-agi. Tmenniɣ, ḍemɛeɣ ad ken-id-af akkit bxir, tcerhem ma yeṭṭillem, ad ay-tḥessem ɣef wayagi i d-nniɣ akkagi, axaṭer aql-aɣ deg yiwen lweqt diri-t mliḥ, mliḥ i lfirma-nni tameqqrant. Ihi, tamurt taqbaylit ilaq ad tili iman-is. Ilaq-aɣ belli apulis-nneɣ, aǧadarmi-nneɣ, aɛsekri-nneɣ, ur ilaq ara ad ixdem lbaṭel ɣef gma-s. Ilaq-aɣ lhedra-agi. Ilaq-aɣ ur nettaǧǧa ara ḥedd nniḍen ara d-yinin awal, mačči s teqbaylit, deg Bgayet, neɣ deg Uqbu, neɣ deg Tizi Wezzu, neɣ deg Iɛeẓẓugen, neɣ deg Lbuyra. Atan tuɣal melmel d ass, ṣafi qrib tura, ɛeddan 10 snin-agi mi kumaṣi, même 15 n sna-agi ar deffir, xaṭer nekk i kumaṣiɣ, balak ɛeddan 30 sna mi kumaṣiɣ awal-agi azul. Illa yiwen lweqt, ulac akk, même irgazen nnuɣen-iyi-d, ɛeggḍen-d fell-i, d acu i d aya i d-yewwawen deg leqhawi? Wallah, ar ɛeggḍen-d fell-i. Illa yiwen urgaz, ṣafi, 10 snin agi ur kcimeɣ ara lqahwa-s. Kecmeɣ, nniɣ-asen azul fell-awen, yenna-k d acu i d azul-agi, neɣ ma s wazul-agi deg wass-nni. Nniɣ-as ma d aqbayli, yenna-k xaṭi. Ihi tura, ad teẓrem amek i yuɣal wawal-nni, yuɣal deg umkan n widak-nni i qqaren akken daymen, d tameṭṭut d argaz, ttaddren-d awal-nni, win i s-ittcehhiden akken. Salamu ɛlikum. Tura yuɣal d azul, azul fell-awen, azul fell-awen, ulac wacu teqqar. Ihi, awal teqbaylit, ur d-ittruḥ ara umẓabi, ur d-ittruḥ ara ucawi, ur d-ittruḥ ara utergi, ur d-ittruḥ ara utlemsani ara t-id-difundin. D aqbayli am nekki, am kečči ara d-iwten ɣef awalen-agi. Ur ttuɣalet ara d ḥedd nniḍen, ad tuɣal d ḥedd nniḍen, ur zmireḍ ad tuɣal d ḥedd nniḍen akka. Ad wteɣ tura nekki, ay iɛawed ḥedd isem, ay d-iɣra Ṭaher neɣ a Muḥend Waɛmer neɣ a Ɛisa. Non, ur lliɣ ara d Ɛisa, ur lliɣ ara d Muḥend Waɛmer, d Ḥsen. D Ḥsen Talba. Tamurt anda ttɛiceɣ, qqareɣ daymen deg Fransa, deg yiwet temdint qqaren-as Valenciennes, mais deg tmurt n Leqbayel, tamdint i ɣ-in-ttsewwiq, i ɣ-in-ttsewwiq deg wasmi mecṭuḥeɣ d Aqbu. Deg Uqbu, adewwar-inu qqaren-as adewwar Icellaḍen. Taɣiwant Icellaḍen. Taddart-iw qqaren-as Alma. Adrum-iw qqaren-as Nat Si Ɛli. Nat Si Ɛli. Yiwen ur yi-yettekkes isem-agi, ma d agellan, ku witeɣ ara ɣef annect-agi akkit. Ur d-ittruḥ ara ḥedd nniḍen ad iwet ɣef annect-a, ad d-yini Ḥsen akka, akka, akka. Neɣ ma ulac, ur ttɣim ara arma nnan-ak-d medden, arma nnan-ak-d wid nniḍen, aya kečč d aqbayli. Aṭas i yerran iman-nsen même dagi, d aṛumi, ad k-yini nekki d aṛumi. Alma nnan-as-d iṛumyen-nni, a kečči mačči d aṛumi. Ad d-yaki aya, ziɣ nekki mačči d aṛumi. Ya, armi tura i d-faqeɣ. Ilaq ad tḥewwseḍ ɣef jida-k, n jeddi n jeddi n jeddi-k, anda llan, d acu-ten ismawen-nsen, anda nṭilen, anda ur nṭilen ara. Belli ad tafeḍ abrid. Neqqar-as daymen, ma ur teẓriḍ ara ansi d-tekkiḍ, d lmuḥal ad teẓreḍ, d lekdeb ad teẓreḍ ar wanda tettedduḍ. Ilaq ad teẓreḍ ansi d-tekkiḍ. Ad ig Rebbi tettɛiceḍ deg Lacin, deg Ccinwa, deg Japun. Ini-as nekki ma ɛaceɣ deg Japun, ini nekki d aqbayli. Luleɣ dihin. Ha-tt-an heddreɣ. Ad wteɣ amek ara s-sṭaɣ i ujapuni, ad tt-ihder. Ma d agellad nekni kan ara tḥessisen i wiḍen, ad hedreɣ tacelḥit, ad hedreɣ tamẓabit, ad hedreɣ taɛrabt, ad hedreɣ tarumit. I wayla-w, i baba, i yemma, i jida, i jeddi, i jida. Ur ad ten-id-yaddren. Ur ad d-yaddren akk wigi. Mačči d wid nniḍen i ten-iḍelmen, nekk i ten-iḍelmen, ttuɣ-ten, ttuɣ jeddi, ttuɣ jida, jeddi n jeddi ttuɣ, ttuɣ isem-is, ttuɣ anda yenṭel. Ssiɛqa-agi, ad nuɣal ar ubrid. Ad nexdmet ddula n lḥeqq, ilaq-aɣ dija ad nexdmet la République. La vidéo-agi ɛeddan akkagi, nniɣ-d, ahat, ahat llan igad i s-d-islan, Ilaq ad naf kra n 40 neɣ 50 n yergazen d lxalat yesɛan deg 20 arma d 50 sna, ad nxedmet un parti politique, akabar, ad s-nsemmit Taqbaylit bedd fell-am, xaṭer nniɣ-d belli aql-i dagi deg yiwet tmurt, deg tmurt n Fransa, yella yiwen uparti semman-as Debout la France, bab-is, amɛellem-nni, widak les militants-ines, aparti-nni semman-as Debout la France. Nniɣ-as ula d nekk, acuɣer yeɛni ur nesɛi ara aparti deg la République kabyle indépendant, ad yili uparti-nni ad s-semmin Bedda Taqbaylit. S kulci-s, s tzemrin-is, s txerrubin-is, s lfirmat-ines, s idurar-ines, s lhedra-ines, kullec, ad tt-nuɣal ad tt-nerret d la Suisse, akk les banques n ddunit ad asent, ad sen-nexdem les moyens amek ad xedmen, mbeɛd d lmuḥal ad yeqqel ad yuɣal, ad iruḥ unat uqcic-nneɣ ad iḍegger iman-is ar lebḥer belli ad yerwel. Non, wigad yellan deg Kanada, igad yellan deg Fransa, igad yellan deg Lalman, ad d-kecmen, ad d-uɣalen, ad xedmen, ad d-afen lxedma, ad ttwixellṣen akken iwqem, ad ɣren akken iwqem. Muḥal ad yeqqel, ma qqimet akkagini. Xaṭer zemreɣ ad d-iniɣ tura, ayen iɛeddan, l'histoire yeqqar-it-id deg lɣaci n Leqbayel, belli yella ciṭuḥ n zzayed ɣef wid nniḍen. Tura ufan Rebbi lukan nekki di lḥayat-iw akk, ṭṭalayeɣ daymen ar win i yellan nnig-i, kkateɣ amek ara d-ḥefḍeɣ, amek ara t-qeḍɛeɣ, amek ara liɣ. Mi ticki ara teṭṭalayeḍ ar igad i k-id-ittabaɛen, i ijebbden ad k-rren ar deffir, ad k-iɛer belli ad taliḍ. Ihi wigi nniḍen i iɛeggzen akka ad d-ḥerken akken iwqem. Ɣas ass-n ass n lǧemɛa, sken-d waqila deg tmurt-agi n Ɣerdaya neɣ deg Belɛebbas, xemsa medden i d-iffɣen, xemsa i d-iffɣen ar lmanifestu. Xemsa medden. Ticki ara ṭṭilleɣ Aqbu, acḥal i d-iffɣen. D la région-nni ffɣen-d xemsa medden. I tura, anda ara terreḍ, ar wanda ara temmileḍ? Ilaq-aɣ, ulac akkin neɣ akka, ilaq-aɣ ad nili timaḍ. Tura taluft i ara nezwir daymen ineḥbas-nneɣ. Nekkni s Leqbayel ilaq ad d-nessufɣet irgazen-nneɣ yellan deg lḥebs. Ur ukiren tatteffaḥt, ni tabaṭaṭat, ni tayaziḍt, ni tafunast. Ilaq ad ten-id-nessufeɣ. Nniɣ-d acḥal iberdan, ma ilaq ad nettnus zdat leḥbus-nni, ilaq ad nettnus. Wellah, a lukan deg Uqbu i lliɣ, ad ilin 20 medden, 20, 10 medden, ad nseɣ yid-sen rrif n lḥebs-nni deg Uqbu, ma yella win igren dinna lḥebs af gider n leɛlam. Arma nsiɣ dinna, amnet-iyi. Ihi, ineḥbas-nneɣ d nni radyu-nni, li tilivizyu-nni dinna, ilaq ad llint. Ilaq ad llint belli igad yesɛan d acu ara d-inin, igad yesɛan lewseɛ. Ad uɣaleɣ ɣer wawal-agi akka d asawen ad d-qqareɣ, igad yesɛan lewseɛ deg lexfarat-nsen, deg wallaɣ-nsen. Igad yesɛan ddiq, deg liseɛ ad xedmen ddiq. Zdaxel liseɛ ad ixdem ddiq. Lɛebd yesɛan liseɛ deg uqerruy-is, deg ddiq ad k-ixdem liseɛ. Ihi, ad nɛandet, ad nɛiwnet wid yesɛan deg uqerray-nsen, ad ten-id-nessufeɣ deg leḥbus, llan wid nniḍen yellan deg berra, belli ad tili tmurt n Leqbayel indépendant, i umbeɛd wid nniḍen, les régions nniḍen, Icawiyen, Imẓabiyen, Itergiyen, d wid imi qqaren Aɛraben, ad tebɛen ahil. Mi ur neṭṭalay ara ɣur-s, ur sen-neqqar ara, "Yaw, ɛiwnet-aɣ." Ilaq yal Aqbayli ad iruḥ ar gma-s Aqbayli. Tella yiwet nniḍen dagi deg Lpari daɣen. Anwa i imeqqren? D 19 neɣ d 11? Kečč ad tḥesbeḍ. Ad tezwar 11, mais 19 i imeqqren. Ihi bɣiɣ ad d-iniɣ a Leqbayel yettruḥun à l'arrondissement n 11, uɣalet-d à l'arrondissement n 19. L'arrondissement. Igad yettruḥun à la 11e arrondissement, uɣalet-d à 10e arrondissement. 19e arrondissement tella deg Stalingrad. 11e yella deg la République. Ihi d tagi bɣiɣ ad d-sfehmeɣ mliḥ. A Leqbayel yettruḥun à la République, amkan-nwen atan deg Stalingrad. Uɣalet-d ar din, ulac akken akka. Ibeyyen-d même le référendum-agi iɛeddan akkagi, le premier novembre. Tamurt taqbaylit akk, yiwen ur yesris même yiwet lvilta de vote. Anda nniḍen la heddren ɣef huit, ɣef neuf, igad-agi yuɣalen akka les gangsters-agi, la mafia-agi, nnan-d 23,7, mi wid nniḍen i iheddren nnan-ak 8 neɣ 7 pour cent i ivutin. Mi tamurt n Leqbayel, yiwen ur ivuti ara. Ihi, kra n wanda yella uqbayli yessnen yeqqar nekki d aqbayli, ma dagi deg Fransa, uɣal-d ar Stalingrad, ma dinna deg tmurt, ruḥ ar Tizi Uzzu, ruḥ ar Iɛeẓẓugen, ar Bgayet, ar Sidi Ɛic, Tazmalt, Aqbu, Lqeṣṣer, Lbuyra, Lberǧ Mnayen, ad tmanifestiḍ. Voilà. Ilaq kra n win iheddren lhedra-nni nniḍen, kumaṣi deg tagi n jeddi n jeddi-k aqbel. Ur ttruḥ ara tinna bla tmuɣert. Tura i d-nniɣ d acu i ɣer ad tqissem, ad tqissem kan azul-agi. 15 n sna-agi ar deffir, ulac aṭas n Izzayriyen, ulac aṭas n Leqbayel i t-id-yettadren. D tillet tura anda i yessaweḍ lqima-s, azul-agi berka. Ihi, kra yellan d lḥaǧa, attah da i ɣ-icuddent. Ilaq-aɣ ad nemmiɛqal. Ur d-qqareɣ ara ass-agi zgiɣ-d akked Leqbayel ama deg ṣṣifa, ama deg leɛmer, ama deg tmusni, ama deg kra yellan d lḥaǧa, ur tezmireḍ ara ad tiliḍ akked leɛbad. Walakin i ɣ-isduklen akken ma nella akka d lhedra-agi. D tagi i d ayla-nneɣ. D tagi l'identité, le passeport-nneɣ, d ta i ɣ-isduklen. D tagi i f ara nebnu lḥeqq, xaṭer ticki i k-d-ihedder yiwen s tcawit neɣ s temẓabit neɣ s taɛrabt nniḍen, illa wawal i gar-ak iɣelṭ ur n-tessineḍ ara. Mi ticki i k-d-ihedder yiwen s lhedra-agi i heddreɣ akkagi. Yuɛer belli ay yesseɣleṭ. Yal awal ad t-qisseɣ, ɛeqleɣ-t, ẓriɣ-t. Ur ɣriɣ ara, walakin deg wasmi d-luleɣ d wigi heddreɣ. Ur yezmir ad yeɣleṭ. Mi lɛebd ay d-iheddren s trumit, anda lliɣ akkagi tura s trumit, neɣ s taɛrabt, neɣ s ddergit, neɣ llan wawalen i s ara yesɣleṭ, ur nessineɣ ara, ad yi-kellex. Ihi ad qqimeɣ deg la carte d'identité-inu, lpaspuṛ-inu. Ihi, ad ken-wessiɣ. Ay igad i d-issexlaṭen lhedra, même mi ara d-ruḥen ar la télévision, aɛwer-as, dinna ilaq ad as-iniɣ i Salim-nni, neɣ i Nasiṛ-nni, ad ken-ihdu Ṛebbi, i leɛnaya-nwen. L'émission-nwen ticki i txedmem s teqbaylit, winna i ttkumaṣin akken s taɛrabt, deg ssaɛtin arma d ṛebɛa ur s-ttḥessiseɣ ara akk. Mi ticki d-ɛerḍem leɛbad ar dinna, d l'émission n teqbaylit. Neqqar belli nexdem s la démocratie. La démocratie-agi ilaq ad tenqader, ilaq ad nesteɛref, ilaq, il faut qu'on le respecte. Respecte l'émission. L'émission qui sont arabes parle arabe, l'émission qui sont conçues pour parler en kabyle, il faut parler en kabyle. Il y a quelqu'un qui va être là sur le plateau. Il y a quelqu'un qui téléphone. Le moment que c'est l'émission arabe, il téléphone à l'arabe. Mais le moment que c'est l'émission en kabyle, il téléphone, hder-d s teqbaylit. Ah non, les animateurs, widak-nni, Nasiṛ-nni akked Salim-nni qqaren-asen c'est rien, hder-d s lluɣa i k-iɛeǧben. Et pourquoi vous avez séparé la langue kabyle, la langue arabe, la langue française ? Pourquoi vous avez fait des heures ? Ha-tt-a wanda tuḍen icc-is. Ilaq-aɣ Leqbayel, kra n wanda llan, ilaq ad d-ɛeggḍen, ad d-inin, ad d-hedren ɣef lhedra-nsen, ɣef lluɣa-nsen, ad hedren i ujuṛnal ma yenna-d aya, ad hedren i win d-yeqqaren, i d-iheddren deg ṛṛadyu yenna-d aya, i wid i d-iheddren même deg les vidéos-agi, ilaq ad s-d-rren, ad s-inin, anda truḥeḍ akkagi, acu i yuɣen akka kečči tura, s wacu i s-aɣ-d-heddreḍ akka, anida i tettedduḍ? D aqbayli neɣ d acu? Tura ma llan lehdur, ur yessin ara yiwen, mi ilaq ad ten-id-yini, ur nessineɣ ara. Ad iniɣ i tessaweḍ tmusni-w, tura lɛebd akka am nekki, ur ɣriɣ ara. Ama d lhedra-agi n taɛrabt neɣ d lhedra-agi n trumit, ur tt-ɣriɣ ara. Même taqbaylit-agi, deg wasmi d-iluleɣ, d tagi i tesseḥfeḍ yemma, temɣart n yemma, d baba, d taddart-iw n At Welma, d tagi lhedra-agi i heddren At Welma, deg lǧiha n Uqbu, i tigad ay d-yesellen i lehdur-agi-inu, tzemreḍ ad n-tafeḍ deg Tezmalt arma d Sidi Ɛic, kif kif aɣ-d-heddreɣ. Acku ur d-tsellem ara, qqareɣ-d aya akka. Ur d-qqareɣ ara aya, ad tfehmeḍ-iyi-d. Kid ɛban i d-iqqaren akken awal-agi, ad tfehmeḍ-iyi-d. Mi deffir deg uxxam, ad s-ttḥessiseɣ, qqareɣ-as, heddreɣ iman-iw, iman-iw, qqareɣ-as ur d-fhimeɣ ara. Imi ara yi-d-yini aya akka, nekk uɣur-i qqareɣ-as mačči akka. Acuɣer ara k-d-iniɣ akka, ma akka neɣ mačči akka, neɣ ma tfehmeḍ-iyi-d, ala d-heddreɣ. Ma tḥesseḍ-iyi-d, leɛlim ur tḥesseḍ ara, acu ara k-xedmeɣ ara? Ma k-d-qqareɣ yal awal, yak akka, yak tfehmeḍ-iyi-d. D nekk i ilaq ad d-hedreɣ lehdur, yesɛa tfehmeḍ. Neɣ d kečč, ma d-hedreɣ lehdur, d kečč iman-ik ad tafeḍ belli wennan. Mačči ad k-d-iniɣ yak akka, belli ad k-d-iniɣ ih akken. Yal awal ad votiɣ. Acu, ur ttvotiɣ ara. Mačči akka. Tfehmeḍ-iyi-d, ur k-d-fhimeɣ ara. Ɛiwed-d. Acu ṣṣwab-agi, acu taqbaylit-agi? Mi taqbaylit-agi, waqila selleɣ-as deg ṣṣḥab-agi, wigi mi qqaren akka taqbaylit, leqbayel tameqqrant, wigi mi qqaren s trumit la grande Kabylie. Mi nekk ḥseb ya Rebbi yella wawal-agi, la grande Kabylie-agi, mi aṭas uɣur-sen lexbar acuɣer i yella, la grande et la petite. La superficie, lɣaci, la densité, tmezduɣt. Deg tmurt taqbaylit tamecṭuḥt ulac aṭas. Mi deg tmurt-agi mi qqaren la Grande Kabylie, d lqewwa lɣaci i yellan dinna, lqewwa n Leqbayel, tudrin déjà teṭṭafeḍ ta zdat ta. Tudrin akkagi, tudrin. Mqarabent akk din yeqwa lɣaci. D ayef i s-qqaren i tt-semman Iṛumyen la Grande Kabylie. U lbaqi, mačči ɣef kra nniḍen. Mi lewseɛ n wakal, c'est la petite Kabylie i yewsiɛen. La Grande Kabylie tḍeyyeq. Yerna même ahit, même dagi deg lexfarat, ahit awal-agi aṭas ay d-ineɛden. Waqila deg la petite Kabylie i llant lexfarat lɛali akk ya wala deg lǧayen akka, wigi yeqqaren akkagi, ayak akka. Tfehmeḍ-iyi-d? Ihi, ad d-iniɣ, ass-agi ahit yezmer lḥal aṭas ara izeɛfen fell-i. Deg laman n Ṛebbi, ḥadret iman-nwen ɣef lehlak-agi. Ḥadret iman-nwen. Xeddmet tukmamin. Ɛasset iman-nwen. Tagrawla ilaq ad tkemmel. Ulac akin neɣ akka. Tagrawla ur ilaq ara ad neḥbes tagrawla-agi. Ihi ad ceggɛeɣ sslam-iw d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran. I taddart-iw n Welma, i At Welma-inu, akken ma llan yiwen yiwen, aqcic taqcict, amɣar tamɣart, akken ma llan. S iberdan-is, s idurar-is. Ad ceggɛeɣ sslam i tfamilt-agi-inu, n ssiyalunat politique, wa tsertit, d tafamilt-iw, d l'ancienne, aql-i dayman dinna, imi qqaren akkenni, le Front des forces socialistes, le FFS. Ad sen-ceggɛeɣ sslam kra n wanda llan. Walakin, kra n wanda yella militant d FFS, d aqbayli, ruḥ-d ar tmurt n Leqbayel, ad nxedmet aparti Debout la Kabylie. Vive la Kabylie, vive la Kabylie indépendance. Ulac nnig sakinna. Tanemmirt. Ar tikkelt nniḍen, ncallah. Ma yella kra i d-ɣelṭeɣ, i deg laman n Ṛebbi, i leɛnaya-nwen, yelha ssmaḥ ameqqran.